چہ بگی کارے دندائے نہ کن، 24 گھنٹہ ہمے گیم سرا نشتہ شہ کلام بیگی۔ امید، برو آپی بیار وریں۔ امید، برو آپی بیار وریں۔ من ترا گوشاں برو آپی بیار۔ شہر نے گو، آپی بیار۔ وای می نوک درات، 24 گھنٹہ دگہ ٹیلیفون نہ تو۔ نپا بوتا۔ شہر نہ رواں۔ ہرچی چو شو کمو۔ بیا۔ امید بابا، او امید۔ ہاں۔ بر چائے با۔ تو مارا کشت ئے واللہ۔ مارا پبجی گیم نہیں، ما بہتر وتا گنوک کناں قسم۔ ہاں، ہاں، ترا چون بو؟ وئے، وئے، ترا چون بو؟ امید، امید، ترا چون اے؟ امید، ترا چون بو وئے؟ من جانا کران جنگا۔ چی تئی جانا کران جنگا؟ ترا چون بو؟ پادا، پادا بیا آپی بور، بور، پادا۔ پادا بیا آپی بور، پادا۔ آپ نہ وراں۔ امید، پادا۔ ہمیشے بازیں لیب و ہمیشے گنوک بو، دازا بارے جنو کیا گئی۔ دل ملا کرا براں بہتریں۔ من جان کران۔ ہاں، جنّی ئے واقعی۔ پادا، پادا، پادا۔ بھائی، بھائی، امید، پادا، بھائی، پادا بھائی۔ امید، بگی پادا۔ در، در۔ یا، سلام علیکم۔ واجہ، واجہ مریضاں۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ ملا، اے جنا گپتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باریں بنانے جن نیم دلا۔ باریں شی حساب من چاراں۔ اشی نام کئے واجہ؟ امید ئے، امید۔ واجہ ملا۔ کوشتگ پانک منے آرتا۔ چطور؟ چہ 3 ماہ بی جنا گپتا۔ اے واجہ شاہان 5 منٹ بی جنا گپتا۔ ہاں؟ ہاں۔ پر دیم کہ دم چوے جنّی۔ نزیک تری کمے بیار۔ جندم با۔ درا من گشاں، درا۔ آکوت ماکوت سیاہ ہرے گوت۔ اے ملا دم وت کا آکوت ماکوت، اے جس نہ دم وت شما مسواکی کن۔ من دلا جن چہ جانا در آتکا، بلے چو کامل در نہ آتکا، چو بروسلی مشتاں دو دانے گورداں در کئے انشاءاللہ۔ اے ملا تو کش۔ چہ ہیچ مرگ نہ بی، شما دو مشت جت شی، جن چہ ہن شلوار پادگا در کئے۔ اشیں۔ اے ملا، مرد ہانجے۔ ہیچ ہانجے کہ نہیں، جن نی، جن، شیں، پیت کن واجہ اش۔ ہاں، پیت کن اش، ملا کی سر کو۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بچہ، تنیگا در نیاتکگے؟ بچہ، تنیگا در نیاتکگے؟ من دلو چمن کو دتا۔ ملا، ملا۔ من دلا چون کو دتا ڈان نے۔ بسم اللہ، ملا تو۔ درا، درا۔ کہ بدمعاشیں جنّے۔ درا، کہ بدمعاشیں جنّے۔ درا، بچہ بمبو۔ درا، بمبو۔ چشی۔ ترا چہ من چماں کرا ہیچ ترسگ نہیں؟ ترا چہ من چماں کرا ہیچ ترسگ نہیں؟ درا بگی، درا بگی! درا! درا! درا من گشاں! درا! اے واجہ ٹاکی کنگا، ایشی جے من دات پہ دروگ بندی۔ دروگ بندی؟ دروگ بندی۔ پکا دروگ بندی۔ پکا دروگ بندی۔ چابکا بیار، چابکا بیار۔ واجہ، چابک نہیں۔ چابک مبا۔ جگہ سوار کم پیچ اوں، دو سئے نن شتی دے اوں۔ واجہ۔ ملا، اے چونیں جن کاشی کی طرح گونے؟ اے مردم آورتا جن در نہ پہنچے گا، اس بجنے در کون۔ اشی جن تو کش۔ شا۔ درا، درا۔ واجہ، واجہ۔ درا۔ واجہ، جنا نہ گپتا، ملا بانت، مے جن در کش مانو بہتریں۔ اے چو در نئیت، چونڈو کر کے پہنچا۔ من ہچ جنا نہ گپتا۔ اے جن در، ملا جان۔ جن در نہ، اور من تیرا جنا نہ ملا گپتا۔ شا برابر۔ ملا اور رب دے۔ ملا اور رب دے۔ ملا، جن در برابر نہیں، در نہ۔ کہ ٹاکی کنگا ئے، انہیں پیسہ ما ٹاکی نہ کناں۔ امید جان، منا بچار۔ شر ئے تو؟ شر، ما شر۔ شین جن در۔ درا۔ ملا جان، تو من شر، ملا جان۔ ملا جان، برابر ئے۔ تو شر برابر ئے؟ ہاں، برابر۔ ہاں، جن تو کجا واد کنے؟ ما چٹی وہ واد کناں۔ سو، یہ تو۔ ملا جان۔ کجا لوگ واد کنے؟ ما وقت لوگ وہ دا۔ کجا گڑا ترا جن نہ گپتا؟ منا نہ گپتا، نہ گپتا۔ ترا نہ گپتا جن؟ نہ، منا نہ گپتا۔ ہاں، نہ ترا، اے واجہ شی ٹاکی کتا۔ بے ملا جان، جوسی با۔ جوسا۔ جن در آتک انشاءاللہ۔ ہمیشی جنّے در کو، پیداکے ملائے نہ، ماشاءاللہ شریں ملائے، اللہ کسب تئی آباد بکنا۔ چوشیں ملائے ملکا، چی ملا نہیں، مطلب نہیں شی وڑیں ملا۔ ہاو ہاو، ہمیشی پیداکے شام پھر کا۔ جن نہ کو۔ وے وے ملا جان، برابر ئے۔ زور برو، شما سئے شپ سئے روچ چارکی یا بند کنے۔ بند کناں ملا جان، ملا جان بند کناں انشاءاللہ۔ نو ملا جان، ملا جان سارے ملا جان وشی نہ، وشی، وشی ملا جان، وشی، وشی ملا جان، وشی۔ نہ یا کم با جن نہ، نہ کہ تو واستر مے روزگار کو۔ مناں، واجہ مناں۔ جو کو جوسا با، جوسا جوسا با۔ واجہ دگہ گپے تو زار نہ گئے۔ بے حال بوتا۔ دگہ رندے وش نام بوتے۔ جن نے اولی جن نے مدار کو۔ او تئی وڑیں واجہ نہیں۔ کمکے واستا ما شان دیں۔ اے واجہ جان، تباک سر شی اذیت کو۔ اوہو، یکے رسے مشہور بوتے۔ بفرما واجہ۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نہ، نوی واجہ چہ بار چون اے؟ اے واجہ جنّے گپتا۔ کام بات گور کام تی گپتا۔ اے ہاں سوب ئے ہمے وڑیں۔ نام کئے، بارے حساب بچاراں؟ نوی۔ چی واجہ مجیب اے۔ نہ کو تے سواد نام کاٹتے، شی نام نوید اے۔ ہاں ملا۔ جی، جی، گوما کاشگ نہ بی۔ یا؟ چی، جن بارے قدم شی بی، پدا چی، جن انچک بی۔ اے واجہ من چکا کپی من چورک چورک باں۔ چہ سور برو لوگا۔ واجہ، تو وڑے بکن۔ واجہ۔ واجہ، تو وڑے بکن۔ اے ہچ وڑ راہ نئیں، شے سور برو لوگا۔ واجہ، من اشکتا تو ہند جنّے کاشتا۔ نہ واجہ، جن نے نہ۔ پکا جن نے۔ واجہ، اڑے تو وڑے نے۔ اے واجہ نروے، عزت تو نروے۔ کہاں تک؟ واجہ بگی۔ اے واجہ کوشت، واجہ۔ او واجہ۔ ارے شو۔ او واجہ شو۔ اودا کاربار پاج نی۔ ملک الموت من دوئیں چمو اندی۔ واجہ بڑے کار۔